اوہ، بگیرے، بگیرے۔ بگیرے، بگیرے، بیارتی۔ پارٹیا گتن دومی، تا پارٹیا۔ واہ بھائی، واہ بھائی، بگیرے، نیلے، نیلے۔ ایشے، ایشے۔ ہاں، یہ۔ السلام علیکم سنگتاں، امید ایں شما درا برابر وش جوڑے۔ مرچی سنگت یک پلان کتگ اور من فون اش کو کہ بیا مرچی پکنک اے، اینڈ ما ادا اوشتاتگ، ایشی منی گما گونے عزت، چونکہ منی ساری اے، منی یلا بازیں ولاگاں تو شما دیتا۔ پارٹی بے روگا ایں، مرچی کوہ میں پکنک ارادہ ایں اور ما ماہی گراں، وشیں پکنک بس، پلال چاراں کنے اور ما نورا۔ Always say the wrong things. Ruined every special moment that I've been in. Try to let myself free, enjoy the moment. But my mind can never let me have a moment. I like to think about the things I don't have. Always living in the past, why do I do that? Never fine with what I got, I gotta stop that. Always want more when what I need's in front of my eye. Never feel like I'm good enough. I never feel like I do enough, do enough. I always put up my guard because every time I trust my gut, I'm always wrong. چو دراہ چہ اتکاں اور ما کمو ادا اوشتاتاں، سنگت کو یاپا دست کناں، بارے ماہی مان مان نے اور لاتینش بھی گتا۔ اے علاقہ ہستیں کہ ہستیں توجیں، ما گوشن نے۔ اے گوک میں ایریا مردم ہستاں، میں علاقہ اے تو گوکاں انگو کوا حالا دیاں۔ بس چرگا ہاں۔ ایشیں ما چودا پیدا کتا، باقی سنگت شیں پارٹی دیما تا ما رستا، باقی اے میں لوکیشن نہیں۔ اے در رائے سریں کمو آپی، ماگو باریں دست کناں، عزتی دست کنگا، ماگو بوت کہ ماہی مان بی بی، اور ما تیگی دیمتر میں روگ ارادہ ہیں، پارٹی تیگی نشتا، کمو دامی ہم کنگا ہیں۔ ٹھیک ہے، شما داما جنا بارے تو ٹرائی کنا، اور عبدالمالک اینڈ شمشیر ہے، شمشیر ہے۔ پارٹی نشتہ چارگا ہیں۔ سنگت پارٹی ہیں یاپا کم دست جا۔ ماہی لتے مگے اور نم روگاں کم دیمترا باریں۔ اے اولی آپ ہمیں رائے دپا کپ۔ پارٹی سے سائیکل میکل ریڈی کتا، اودے گوک چرگا۔ کجام نظارہ؟ عزت بھائی آئے، آ کنڈا یکا نشتا گرگا ہیں۔ آ شمے داما کارنے۔ ادا دو دانا، اور آ عزت۔ ادا عبدالمالک و نظام بھائی، ادا ٹیٹ گرگا۔ واپسی؟ آہا، ہمیش۔ واپسی پس زورم بھائی۔ بہت رکیاں۔ پس زوری واپسی آکل ہاں۔ اوف، ہمیش ایں۔ یہ آپ منی الو اس کے واپسی ہو چرپگی۔ او بلا چرپگا یار۔ من چچے ودا یہ واپسی ہو۔ چچے ودا بعد میں یہ چرپگی اندگا ٹوئی مزہ نہیں آؤ، یہ حقیقت ہے، سک مزہ نہ۔ او بیا بیا۔ یہ چے سور روئے۔ ارمانی۔ آ بھائی۔ ہاں، دام تروش کا گونے تو مت تو کا بتی آتا دیاں بتی ہے۔ مارا آج پیدا بوتا اولی سرے آپا اور اے آپا۔ کم دست کو صندوق تقریباً نیم آت، باز وشیں ٹوئیں چرپگ اور واپسی مگے۔ نوم روگاں دیما انگو۔ اوہ، بھائی، اور روی، ہاں؟ بھائی، ما چود آتکن دو لوکیشن چینج کتا، یہ میں سیمی لوکیشن ہے۔ بلائیں ماہی یکی مگے، ہاں، سوروی، بلائیں، اور اود یک سکین بلائیں، ہاں، عزت نیمگا۔ پارٹی درا یک جاگہ یک ماہی سرا، ٹوئی ماہی دیتگیش۔ باقی دستات شو اور یکی مگے اودے بچکیں ایر کتا۔ اے پارٹی دا داما جنگا، پرچہ کہ اے نیمگا ٹوئی ماہی اس دو سے، یکی موگے ماگو مرو۔ دو بلا ہم بھائی پارٹیاں گیرا کتگا، نیلتی، نیلتی، نیلتی۔ بیا نزدیکا بیا عبدالمالک۔ بگیر، بگیر، بگیرتی۔ عبدالمالک۔ داما گتا۔ عبدالمالک۔ شیر گونیں بھائی۔ بیاری، بیاری، واہ بھائی۔ دو، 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 بگیر بیاری۔ واہ بھائی، پارٹی ٹیٹ ہے۔ کافی ٹیٹ ہے۔ وہ شیر۔ کوئی بھائی۔ آ چی ہے کہ؟ اے، شما آخر کار گیتا، ہاں؟ ایشان بھائی بچ کے گیتا، بھائی دوئیں۔ واہ، اوہ، ماشاءاللہ۔ یہ تو یہ کلو ہے بھی؟ کلو ہے گی۔ کلو ہے گی، شاید دومی کو جی۔ ارے۔ واہ، ابھی ایشان پارٹی گیتا دوئیں۔ اللہ تعالیٰ بھی اکثر اکسی رزقا دنت ہیں۔ ما آپ آ جا اور میں دمی آپ بھی ادا آود میں زیادہ نہ گے۔ اے آپا ماشاءاللہ ما سے ٹوئیں بلا گے اور صندوق بھی گیشتر نیم آت۔ ماشاءاللہ بلائیں ٹوئیں چرپگ اتاں اور واپسی اتاں بھی۔ نو میں دیما انگے ہمیں آپ مچ دراج ہیں۔ اے آپا بھی میں گراں کمو انگا دیمترا رواں پکنک ہے۔ ہما لوکیشن کیسے میں لوکیشن ہے۔ واہ بھائی، ایشان۔ بھائی۔ ام راتکاں میں سیمی آپا، یہ آپا ماشاءاللہ دو ٹوئیں ماہی بگے۔ بارے ماہی نے۔ خوشی اوف۔ آہ بھائی۔ مور بھائی۔ آہ، مسنے ہوا۔ بارے۔ یہ نہ روئے۔ شم بھائی۔ ماہی وا ہمیشیں۔ اے جاگہ کہ ہستیں، اے لوکیشن منی بازیں ولوگاں انت کہ شما دیستگاں۔ ما دگہ چکرے ادا بیتکاں، مائیا میں اودا پکنکا اودا بھی شتگاں، مائیا۔ ہاں، شمشیر چی شی آپ مائی بھی؟ مائی ما مربئی ما کلا۔ مربئی ما۔ بالی مرگا من شال اٹھ جائی روانہ، اس کا کہ چونی من۔ اے کلے گندا گوٹ کم ہوا۔ دو طرف ہمیں دام جتا، اے دفعہ اسد اینڈ عبدالمالک ہے، ادا شمشیر ہیں اور سنگت پارٹی ایشیں، ادا اود ایک دامے جتا اور ادا ایک دامے ایشیں۔ اے آپار پارٹی گوشیں مائی ماں۔ مری وقت کہا یہ۔ ہمین گورے، ہمین گورے، ہمین گورے۔ ہمین گورے۔ درمیان ایشی۔ واہ بھائی پارٹی۔ گیتا پارٹیا۔ واہ بھائی۔ اف مور بھائی یار۔ شم بھائی ترپگان۔ بگیر، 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 نہ لے۔ ہاں، گے؟ اے، ہٹ جورا۔ بگیر، بگیر، پارٹی بھی ادا مائی باز ہیں، او سے چار ٹوئیں ادا وپتگاں۔ پارٹی دوران یکی موگے مور بھائی ٹوئیں۔ پارٹی لگی دستے بھائی، چیست بھائی، اد پر وہاں۔ اے واہ بھائی، بگیر، نیلے، نیلے۔ گیتا پارٹی ہے بھائی۔ ہاں۔ واہ بھائی، زورو یا۔ منی آشو ترا نہ لگتی۔ ایشے، ایشے۔ ایشے، ایشے۔ ماگو گری دی تھوڑا سوری۔ ماگو کستر حال نہیں گری دی۔ ارے دا یک کیا؟ ماسر، ماسر، ماسر گتے۔ ماسر ایت، ماگو ایشی۔ گتا؟ ایشی، ایشی، ایشی گتا۔ ماسر، ماسر۔ ماسر۔ مذاق مکن۔ داری کنے، داری کنے۔ داما ایر کن۔ دورت کے۔ دورت کے۔ دوست اچھی ماسٹر بیا۔ بیار، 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 بیار۔ دور سچ بس۔ پارٹی بھی انگا گرگا ہیں۔ اور ماشاءاللہ گے مرچی بھائی، ٹو پارٹی آ گیا بھائی۔ بھائی، بھائی، بھائی۔ آئیں، آئیں، آئیں۔ پارٹی ابھی دیکھے کہ ٹوئی نہیں دی۔ اسی گرا۔ آ درائیں جگہ مائی گی تھی، درائیں لوکیشن پارے کتا، لاسٹ ما ادا اتکاں۔ اے رودینی ہے۔ ما ادا ساری چکر بیات کو منی لاسٹ اگا پکنک ولوگ شما چارتا، آ لوکیشن ہمیشہ ما ادا اتکگاں۔ گڑ شیرنگا پشتا لاسٹ اے آپ کے استے، اے آپ ما داما بھی جنا دست کنا اور ہرچی گرا اور چونی و باز گتا، باز ٹوئی مائی بھی گتا شمار پیش دار پارٹی۔ آئیں روگاں اودا، من بھی روگاں۔ رون نو ادا تیاری کنن، درائیں چیزاں سامانانی اور ادا لتے مائی بگراں، پدا گڑا ورگیں۔ کونر ہم کونر، ہچ کرے کونر تقریباً مچ بی۔ شے۔ ما اے مچانی برو نندا اور ادا آپے، ادا پارٹی مائی کنن، ادا نارشتن تیاری کنن۔ پر آودی گوشنک بے رنگ مچ۔ ارے آ سیم پرے۔ چونی اے لوکیشن ما گوستگیں چکر بھی اتکگا تھا، سیم لوکیشن شما دیتا میں ویلوگ ہیں تو کا۔ اینڈ ادا شکے واسطہ شمشیر مچے سر ہوگا۔ چی پانی کے تین وڑے من کو جا کو چنڈی نانی ہر جائی رسیا پیش کو چنڈی نانی ہر جائی رسی چی وستا گاس روکاری اے آلا بلے من میرے منی شرنگ شینو دا مگارون ہو لال جاونگو ما بے تو انا بانون۔ اڑے من کولی گنڈیں شکے تو شتو منی شرنگ شی دیر کو۔ ہو لال جان تی زہیراں منا ہما قربان گوشی کور کو۔ ارے ایک بچے کے ہوں نا۔ کجا؟ ہاں، یار۔ جان، جان۔ ما پکنک کو باقی تاسا جان شدگ و نبو۔ او ما روگا اش کم تونگا تا چاہ۔ ادا گندے چونیا کڈو اودا بستر اودا اسکول بھی ہستے۔ اے شانتلو ہیں۔ اے علاقہ شانتلو ہے، دا بلوچ ساری موجود ہے، انو کو ڈوکالی ہیں۔ اور شتگا انو شہر را۔ ما چہ گوزگا تا روگا تا، ما تنگا آپی ورا رواں۔ اے چا، اے چا؟ شمشیر کشگا آپے۔ مرچی میں کسانی ولوگے تک چمے دا ایوب کہ شمارا دوست بو۔